O Jo, tune ya pin talagang malugud ing Ginu. Bayu ya pin mayari ining 2022, mekatanggap ku pang regalu. Nya pin Jo, bayu ku maglutu, bayu kata mangogo, maglinis kata pa king kekatamung bale. Salubungan taya ing bayung banua na malinis ing kekatamung pibale-bale. O ninu waring e ganadu kanyan, Jo? O payari naming banua, reng pangarapan ku, Jo, ikwa ku la. Anggang ngeni kikilig ku, Jo. Ih! O, diang e ku pa rugu megamusal ken, talagang memaglinis ku, Jo, ampong memag-mop ku. O ninu waring e ligaya, Jo? Ikatamung inday e, mababo tamung kaligayan e. O, iya ku kasi, Jo, akakit ku la mung mikukumpletu reng kasangkapan ku, naku, masayang masaya na ku, Jo, wa. Lakwas na kung ganadung mangogo kanyan, Jo. Asahan yu, Jo, ngeni 2023, aldo-aldo katang ating gogogo. Diang nanu mu na, Jo. Ay, Dios ka. Keng puntung pin yan, Jo, excited na ku mag-unbox ketang atanggap kung regalu. O sabi ku e, maglinis ku pa, bang kanita salubungan taya ing bayung banuang mabanglu, malinis ing kekatamung pibale-bale. Simple mu, Jo, ing kanakung ilutu ngeni, wa. E naman importante itang pabonggahan keng lamesa ne, Jo. Importante ngeni itang abe-abe kung mamangan reng pamilya mu. Alang masakit at masaya ing kekatang pusu. O lage ku ne, busni ku ne ing binye dang regalu kanaku, a. Ay, wa ne. Saktong-sakto, bat ku melinis, Jo. Mamag-spray kata keni king lub bale, bang kanta mabanglu, refreshing ne, Jo. O, this is it, pansit ne, Jo, mag-unboxing ta na. O Jo, ikwa ku la rin ing panikwanan ku, ring pangarap kung kaserola. Uy! Uy! Uy, gusto ko. Pasos. Para daw tapos pasos. Hindi. Binili dari bako, binili dari bonos. Binili ko dari ko. Nakaparamdam ako, nakaparamdam. O, yan. Excited ka. Dalawang set ni Jo, dalawang set. Buti na lang yung bola, Jo. Ay, wala kitang bola. Ayan, o. Ay, siguro may tayo, wala naman, luto na sa nila, luto na naman, Jo. O, Jo. Buka ito, buka ito. Ito, tingga. Ay, hindi, matagal pa. Eh, ano nangyari? Ano, hindi ko. Nawala na, Jo. Ito ko na, kuya. Jo, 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 luto tayo, Jo. Jo, luto tayo, next. Ay, next, ayun na. O Jo, ampo i Atsing Boladay, pepabudul ya naman, wa. Meksabe ya kanaku, menorder keng Shopee, Jo, wa. Retang binye nang bonus Daddy Bakal kanaku, yan. Sinapi ku la, Jo, wa. Bang kanita bayu mayaring banua, Jo, wa. Sagana ing bayung banua. Bayu kata kaserola, wa. Manyaman kata mangogo kanita, Jo, ne. Ninu waring e bisa kanyan, wala ne naman ing dayo. Terok-terok ya. Kaligayan nang kaligayan ne, Jo, wa. Kaparsa na kanyan. Aduang set, Jo. Tunggal lang kaming Boladay. Jo, Jo, areta, areta la mu kaserola, o. Meron din napitaklan. Wow! Kami itong gagawin pota. Aking takpan po. Wow! Ay, magsigang ku pota, Jo. Sigang. Sigang spare ribs. Wow! Jo, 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 Jo! Tara akong sauce. Mag-fishball ta pota. Yan, o. Wow! Jo, Jo. Makinis pa sa mukha ko. Wow! Dakal salamat kang Atsing Mirna Cleto, wa. Dinan na kung hale ubi, saktu-saktu, favorite ku ini, Jo, wa. Atiya pang mystery box, Jo, wa. E, me-touch na ku man keka, Atsi, wa, ne? O, ine, Jo, in-unbox ku ne, wa. Saktu-saktu, lage ku la kanina reng kanakung prutas, kaya ku la idapuk, Jo. E, dumali ka ne, Atsing Mirna, dakal salamat keng binye mu ngeni. Maka-touch ka, Jo, I love you.